Jam hiiri mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Dingiral jamma bela hetto mbela, jamma bela wona lacciri saño sahngela. Jamma bela ko kolle ñaañooji juunira. Ɗum noon en ngarti yetto jokkude ɗo yewtere nde puɗɗinɗen ɗo e nder Tenngaade. Tenngaade nde waɗatnoo en ɗum jinnaaɗo men Mamadou Abdoul Seck. Tawi eɗen ngonnoo yewtere hakkunde Alseyni Joom, lollirɗo Alis, e funeere mum Ceerno Alsan. Ko e ɗum ngonnoɗen hanki, haa nde ngarɗen nde ɓe payi e leluyaade. Jooni noon ko ɗum njiɗɗen jokkude, so Allah jaɓi. Alis fini ko law, ko dille Ceerno pindini mo. Ceerno woni ko e heblaade ina juula. Kanko o fini, kono o ummoraa, o yaawi, o woowaani ɗum. Nabu ina hara, nabu ina heewi ɗoyngol. Ɗoyngol ina moƴƴi e neɗɗo, kono hoto ɓurtu. O wakliti, o naatti kadi e miijooji. Ɗee balɗe ɗiɗi o woni tan ko hakkunde miijooji e haalullaaji Ceerno Alsan. Ceerno funeere makko, funeere goongire e goonga, funeere nde seertaani makko hay batte, wonaa darnde, wonaa doole, wonaa hay nde fasere ɓaleere wonde dow aɓɓuko makko ñaamunde. Wallaahi haɓe ndenndi, kono jaŋdeele ceerndiiɓe haa laaɓi, haɓe paaytondiri. Ɓe ceerti miijooji haa kala ko tiiɗi oya fof, waye ooga hono henndu ni. Ko weli oɗo fof ina metta ooga. Ko yooɗi oɗo fof ina soofi ooga. Ko haani e ooga fof ko bolle puuyɗe wonande keddiiɗo. Omo siftora ɗo leliiɗo haa jooni jewte baam maɓɓe yewtanannoo mo e nguurndam mum. Oon heewi waɗde ɗum ko ñande o weli, omo ñaami haa o haari, omo tooñi gooto e yimɓe ɓe, omo heɓi e mum huunde. Omo ƴakki goro makko, omo leli e jaayorgol makko. Ko ndeen o heewi noddude mo, kanko tan, ko Alis tan o heewi noddude. O heewaani noddude Ceerno, ngam Ceerno ina yaafi ɓernde. Ete daartol jibinannde maɓɓe ina yurminii haa maayi. Anndi neene mon heɓaani yiyde on. Ko nii fof baam makko heewi fuɗɗoraade. Yum maɓɓe maayi ko nde fayi e jibinde ɓe nde. Tawi no hanki mum nii tan, gorgol maɓɓe ina jibini kañum ne ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe funeeɓe. Ɓiɓɓe ɓe ngari ko ina maayi, ɓe nginna, ɓe ngubba, ɓe mbiya Hawwa e Aadama. Hoore gorgol maɓɓe ummi, tawi ƴiiƴam ɓesngu ngabbi e hoore makko. Watti ɗo o yi'i cukalel fof, o doganan ɗum. Baaba maɓɓe ina nanngi mo, ina uddi mo e nder suudu makko. Ina wondi e mette haa neene maɓɓe jibini ɓe. Oon ne maayi caggal nde jibini ɓe. Heddii baaba o lombi hakkunde o jam e o jamulum. Jam o dañi ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe, o meeɗaani tawo heɓde ɓiɗɗo. Jamulum o dañi ɓikkon ɗiɗon ndewon maayi. Debbo makko jeewo kañum ne maayi. Debbo makko lembel haangaama, nani luuho nder suudu, ina naamndoo yo addane ɓiɓɓe mum, ellee ɓeen ina nguuri. Ko ɗoon baam maɓɓe miiji addude ɓe, waɗa ɓe e juuɗe gorgilaaɗo, mbele ma hakkille on artu, mbele kamɓe ma ɓe ndañ muyninoowo. Baam maɓɓe waɗi noon. Ko ndeen hakkille gorgol maɓɓe arti, oon woni e muyninde ɓe. Kamɓe nii ɓe nganndaa yumma goɗɗo, ɓe cikkatnoo ko gorgol maɓɓe jibini ɓe. Ko maɓe mawni nde baam maɓɓe haalani ɓe, ndeen ɓe puɗɗii anndude ɗum fof, wonde wonaa gorgol maɓɓe woni yum maɓɓe. Ko duuɓi 7 caggal nde ɓe njibinaa, gorgol maɓɓe maayi. Ko ndeen tan ɓe nganndi yum maɓɓe maayiino gila e ŋarwere. O yumma ko ɗiɗaɓo, kañum maayi kadi jooni. Baam maɓɓe leeli dañde. Ko ɗum addani mo noddude Ceerno Aali. O waɗi ɗum e galle makko mbele ina ñaaganoo mo Allah. Omo fodani Ceerno Aali, so heɓi ɓiɓɓe, o naatnat ɗumen jaŋde Quraana e juuɗe Ceerno Aali. Heddii oon ina ɗoon to galle makko ɗo, omo waɗan ɗum nege mum fof, oon ina ñaaganoo mo Allah. Duwaaw Ceerno jaabaa, gorgol maɓɓe heɓi ɓiɓɓe ɗiɗo, ɓeen njettaaki. Rutti neene maɓɓe jibini ɓe kamɓe ɗiɗo, Ceerno Alsan e kanko Alis Alseyni Joom. Baam maɓɓe heɓaani goɗɗo. Ɓe nguurdi e gorgol maɓɓe duuɓi 7, oon maayi, ɓe cuni no feewi. Ko ndeen baam maɓɓe haalni ɓe oo sirlu, gorgol maɓɓe jibinaani ɓe. Ko ndeen kadi baam maɓɓe naanni ɓe Quraana e juuɗe Ceerno Aali. Ko ɗum o aadondirnoo e Ceerno Aali. Ceerno Aali ko neɗɗo newiiɗo mo alaa bone, kono o heewaani ganndal no feewi. Heddii ɓe naati Quraana, kamɓe ɗiɗo fof. Alasan ina yiɗi janngude, kanko yiɗaa, o salii haa yoori. O salii janngude, o watti dogde, o waaloyi ladde. Ko gila ndeen podooje maɓɓe ceerti. Alasan kañum ko deeƴɗo, jam yamo, ɓuuɓɗo. Kanko Alis noon ko parfaaru pidduɗe hoore haaloore. Hay pijirlooji suhaaɓe, ɓiɓɓe takamɓe, pucci gawƴe, fetilaaji, paali bamamɓe, fof ko kanko waɗanta hoore makko, o ruttoo, o waɗana heen Alasan. So ɓe kawri e suhaaɓe woɓɓe, ko kanko dartotoo. Kala liɓnooɗo Alasan so arii, o liɓat joomum. Kala piynooɗo Alasan, o fiyat joomum. Ko kanko woni heddaawo e kala ko tiindii Alasan. Ko kanko woni mawɗo, kanko sakkitii jibineede, kono ko kanko woni mawɗo. Heddii omo wondi Alasan e nder galle maɓɓe. Alasan ina jannga, kanko omo salii janngude, ko noon ɓe ngoniri haa ɓe ndañi duuɓi 11. Kanko baam maɓɓe waɗi mo e lekkol. Baam maɓɓe ko laamɗo nayeejo, oon ina anndondiri e yimɓe heewɓe, kadi ina faami nafoore jaŋde. Ɓaadi noon, oon ina yiɗi o jannga, ina ronkani mo, oon naanni mo lekkol, mbele omo woɗɗitoo galle o seeɗa, mbele ƴiyal makko bewre ngal ina hela. Wuro mawngo wooto ina sara wuro maɓɓe ɗo. Tuubakooɓe ina ɗoon, ɓeen ko diiniyankooɓe, wonaa diine Islaam, ko diine mumen. Ko ɗoon baam maɓɓe nawi mo. Ko ɗoon o adi janngude, yontere fof omo arta wuro maɓɓe e laawol gootol. Ko noon o woori hakke duuɓi 6. Omo weli hakkille, omo yiɗi jaŋde nde. Tuubakooɓe ɓe kadi ina korsini mo no feewi. Duuɓi 6 ɗoon, tawi o heɓi duuɓi 17. O waɗi kawgel, o heɓi, o ɓenninaa yeeso to wuro laamorgo diiwaan maɓɓe. O tawi ɗoon yimɓe seeɗa hono makko en, fof ko ɓiɓɓe laamɓe. O ɓeydi himme no feewi. Heddii omo weli hakkille, omo heɓi pellital, omo jannga. Hitaande fof ko laawol gootol o arta wuro maɓɓe. Alaa ni mo yewnata so yalti ngo wuro so wonaa Alasan funeere makko. O waɗi e ngoon wuro duuɓi 7, o waɗi kawgel kadi o heɓi, o arti wuro maɓɓe. Baam maɓɓe maayi e juuɗe makko, maayi e juuɗe maɓɓe, kanko e Alasan fof. Alasan ina koyɗo on, kanko omo hoore on. Omo ndaara on haa timmi. Alasan woni wayde, kanko o ronki wayde haa yoori. Nde yehi haa maayde nde huulti, laamu arani mo. Kanko e Alasan, kamɓe njaltiri wuro maɓɓe. Kanko omo jolna e oto, omo jokkoya jaŋde makko tuubankoore. Alasan kañum ina welni sawdu mum, ina jokkoya jaŋde mum Quraana. Omo yiya haa jooni no yimɓe ɓe ndentirnoo damal galle maɓɓe, ina caɓɓitoo, ina mbiya, "Galle joom ɗalaama meho." Tenngaade joom jooɗiima e leydi. Alaa mo ɓe ngoppi ɗo galle ɗo so wonaa nayeejo joom duuɓi 90. Koɗo joom duuɓi biyeteeɗo Ceerno Aali, wadde oon wontaani ɗoon ko ɓuri hitaande, tawi kañum ne maayi. Ko nii o seertiri Alasan funeere makko. Ɓe ceerti ko haa ɓe njaara e duuɓi 24, kanko o ari ɗo, Alasan tiindi Sahal. Kanko o wuuri wuro maɓɓe tan, o wuuri wuro maɓɓe tan ko duuɓi 11. Duuɓi 34 woni ko yalti nguru ngo. Kala nde o arti ɗoon ko njillu. Alasan wuuri caggal wuro ngo ko duuɓi 11, hono ko wuuri ɗoon ko. O wuuri e nder wuro he ko 34 ndunngu, kono o wuuri ko caggal wuro ngo. Ko Ceerno Alasan woni wuro maɓɓe ko, ina feccitoo ko woni toon ko laabi tati. Laabi tati ko Ceerno woni toon ko e ngo wuro. Ko Ceerno wondi e ɓee yimɓe. Kono Ceerno natti waawde. Ceerno bonni, bonniri junngo mum. Ceerno janngi ko yimɓe ɓe njanngaani, o faami ko ɓeen paamaani. Jooni o natti waawde wondude e maɓɓe. O natti waawde. Duuɓi 34 ngonndiigu Ceerno e yimɓe ɓe, Ceerno natti waawde. Kanko Alis, duuɓi 34 ko wayri ɓee yimɓe. Jooni o yiɗi ko heftude ɓe, o yiɗi ko ñootde ko sehi hakkunde makko e maɓɓe ko. Omo anndi ko Ceerno Alasan woni mesalal hakkunde maɓɓe, heddii ko feere. Moƴƴi haa gasa weeɓde. O wakliti, heddii omo ƴeewa no ɗaanori seeɗa ko adii ñalawma. Feere ina tiiɗi haa maayi, saha noon feere renndinde fuɗɗiiɓe haastondirde. Diifti werlaawo, ɓe njalti galle, kanko e Ceerno, eɓe cawnondiri ɗo hoore oto ɗo. Ñalawma o ina yehi haa peccondiri, ɓe ngottiima, ɓe kaari. Ko ɗo galle ɗo ɓe mbeeti. Hannde ko kanko finiri haalande Ceerno nguurndam makko. O juutnaaki, nde waɗi noon nguurndam makko heewaani waɗi waɗi. O haali jaŋde makko ɗo, o haali naɓu, o haali liggey makko, ɓiɓɓe makko. Kanko ne, ɓiɗɗo gooto gorko o dañi, hono tokara Ceerno Alasan, e ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe. O haali wonde Ceerno tawi ko omo hebli yaade to mum, yilloyaade leydi maɓɓe. O haalaani noon sabaabu njillu ngu, ɗum ko maa ɓe ngarta wuro, tawi o yiiti feere. Feere nde ina jebbilina Ceerno, mbele ina itta e hakkille mum waawnude yimɓe ɓe. Mbele Ceerno ina jaɓa yaadude makko. Ɓe njaha, ɓe njiiroya hakkillaaji yimɓe ɓe, yimɓe falnde maɓɓe. Tawi ko fuunti, wonaa doole, wonaa ko Ceerno yaakori maa waɗat ɗum ko. Ko maa o heɓa feere nde ina artira yimɓe ɓe e Ceerno. O heɓa kanko ne no yettori yimɓe ɓe, no haaldori e maɓɓe ko yiɗi haalde ko. Jooni o yaada e Ceerno, o soodan ɗum won e geɗe, o holla ɗum won e yimɓe, sehilaaɓe makko e banndiraaɓe makko. Ɓe njehi haa ɓe njetti usine, ɓe telli, yimɓe ɓe ndiiri ina calmina. Garɗo haa yetti fof, rokka Alis cuuɗi ɗiɗi, wona e ndaarde Ceerno Alasan. Ɓe ngondini ko nanndude, so wonaa ngal kaddungal e nde waare, alaa fof ko seerndi ɓe yimɓe. Haa ɓooyi Alis wiyi, "O ko funeeram." Yimɓe ɓe njali. Ɓe nganndaano omo jogii funeere, hay gooto anndaano Alis ko punaaɗo. Ɓe ngasni salmondirde, ɓe ɓenni nder huɓeere mawnde to, ɓe naati nder, ɓe njetti biro makko. Cukko makko ummi jaɓɓii ɓe. O wi, "Alis, mbele a yahaani?" O wi, "Alaa, tawi mi heɓi koɗo. O ko funeeram, ko kanko ari." Hucciti e Ceerno kadi, o wi, "Ceerno, o ko cukkam. Ɗo ko biram, ko kanko jogorno lomtaade mi ɗo ɗee ɗo balɗe 20 paaɗe." Ceerno salmondiri e cukko o. Ɓe njooɗi, kanko e cukko o, ɓe ngoni e yeewtude. Ceerno kañum ne woni e lemnude, ina taarna gite mum. Omo ƴeewa ɗe geɗe aduniyankooje toggiiɗe e ɗe ɓale biro ngo ina yooɗi. Kono kanko ko bolle puuyɗe ɗo makko ɗo, o gasni ndaarde. O tukki hoore, o ñippi gite makko e leydi, o woni heɗaade yeewtere maɓɓe. O nanata ko ɓe kaalata ko, ko ɓuri heewde heen ko tuubankoore. O heɗi haa ɓooyi, o wi, "Onon kam, hol e mon biyeteeɗo Alis?" Alseyni wi mo, "Ko miin." Ceerno wi mo, "Ko woni Alis? Alis kay ko innde tuubaak, innde keefeero." Alseyni wi, "Ceerno, hay Alasan ne kay ko innde arabe." Ceerno wi, "Aan noon, yaa taw a ka malaaɗo. Holno ngoptirɗaa innde fonnde ma, innde fonnde ma ngona e nootoraade innde heefereeɓe? Holno neɗɗo heɓirta wiyeede Alseyni haa gasna, ƴeewa innde wonnde?" Alis jaabaaki, cukko makko o wi, "Ko funeere ma nde haalata?" O wi, "Hay huunde. Hay huunde alaa." Ka haala wonaa hay huunde e Ceerno, kono kanko o wonaa ceerno. Alis ɓurini mo Alseyni, ko Nabu makko wi mo Alis, Nabu ina woɗɗi e makko. Mbiɗo mo Alseyni o ko Ceerno tan garɗo mo ngannduɗaa ko woni hakkunde makko e Nabu ko alaa hakkunde maɓɓe. Kadi kanko e miijo makko, innde alaa ɓalal, innde waɗataa neɗɗo hay huunde. Woni neɗɗo ko jikku mum, jibinannde mum, jaŋde mum, ko heddi ko fof ko hebbata. Alis e Alseyni fof ko gootum, hay heen wootere ɓuraani heddinde. Ɓe njalti ɗoon, o nawi Ceerno galle Nabu en, o hollondiri mo e baammum Nabu, mawɗo uurɗo, tuubaak ɓaleejo, mo hakkunde mum e lasli mum taƴi haa laaɓi. Ceerno haaɓi no feewi, o faami ɗum ni, kanko Alis, wadde ɓe ɓooyaani ɗoon. Ɓe njalti, Ceerno wii mo, baammum Nabu, mande wayri cuuɗi mumen? O wii, mi anndaa. Omo anndi so jokki, Ceerno haalat, o haalat e oon miijo mum, miijo heewngo dag yaw, ngo yawi o mawɗo. Omo anndi ka neema, ka mbelemma, ka ɓe tawi e o galle, ɗe nate, ɗe jooɗorɗe, ndi mbertanteeri, ɗi masiŋaaji, ngu koltu, koltu mawɗo mo duuɓi 90 pawɗi. Ngel simisel, o pantalon, ngu koltu takkiingu e terɗe, omo anndi ɗum hawranaani Ceerno hay batte. Ceerno laamndii mo so Nabu alaa miñiraaɓe walla mawniraaɓe. So baammum Nabu alaa debbo, so yummum Nabu ina wuuri walla alaa. O wii yummum Nabu maayi, baaba noon jaɓaani resde goɗɗo. O wii kadi Nabu ina jogii mawniraaɗo gooto gorko e miñiraaɓe nayo. E ɗiɗo rewɓe, e ɗiɗo worɓe. Kamɓe fof haɓe liggoo, ɓe ngoni ko e galleeji maɓɓe. Ceerno wi hay rewɓe ɓe ina mbaɗi galleeji mumen, ina liggoo. O wi hay ɓeen, debbo ko neɗɗo no yimɓe ɓe ni, ina haani liggaade, waasa yowitaade, heɓa galle mum, waasa ñoohaade. Ceerno deƴƴi, wonaa jaɓre, ko deƴƴere salaare, kono hay batte o haalaani. Ɓe njetti jeere, ɓe telli, ɓe naati. Ɓe ngoni e yeeytaade. Ceerno ina lemo, ina lemlemna, ko i hannde ko o woowaani yiide ɗum. Kala ko neɗɗo ina miijoo ina ɗo. Gila e bagiiji, comci ñootaaɗi, jowdi njeeyeteendi, leɗɗe cahaaɗe, jamɗe tafaaɗe, teewu, ndiwri, liɗɗi, e kala tan ko ina ñaame ina ɗoon. Gila e paɗe en, haa e ko wayi noon. Haa ɓe njettii ɗoon e tenngaade ina ligga, ina yeeye. Ceerno darii, noddi mo, o ari. Ceerno wii mo, "Ƴeew tan, ɗee bolle puyɗe jooni nani ɗo ina ƴeewa kaalis." Kala ɓiɓtuɗo na waɗa heen ko welaa. To e leydi men, gaalgol wootere tan, ko bonnata e jowdi ko, ina waawi soodde ko woni ɗo e ndee ɗo jeere ko fof. Ko ɓe yimɓe pamɗi hakkillaaji. Jooni tan mi yaha, mi roondoo mawɓe ɓe fof, mi adda ɓe ɗo, mi holla ɓe ɗe tenngaaɗe. Ndeen mbiɗa sikki maa ɓe paam, maa ɓe nganndu ko woni to men too ko, ko tenngaade tan, ɓuraani ɗoon, jaasaani ɗoon. Alis wii, Ceerno, woni tenngaade ko ɗum ɗo, ko woni to men too ko, wonaa tenngaade, ko aadi, aadi nayeeri. Aadi gila e maamiraaɓe men, heccu ma, hecci mi. Wonaa aan waɗi, wonaa miin waɗi. Aadi iwataa e ñalawma gooto. Aadi ko leñol kuurngol gooŋɗini. Ko ko leñol aadori waɗde. Aadi fof ina jogii ɗo iwi, ina jogii sabaabu mum. Ina waɗi aadi moƴƴiri, ina waɗi aadi bonndi. Kono wonaa ñalawma gooto aadi iwata. Hay so ndi mbonndi noon, wonaa kadi neɗɗo gooto ittata aadi. Kadi ma mi haalane, so a yiɗaa selde leñol, woppu wiyde aɗa bonnira ko ngol ɗoon leñol aadori. Aadi ittirtee ko seeɗa seeɗa. Aɗa neha, aɗa fuunta, aɗa janngina, aɗa jeertina, aɗa heɓira yimɓe ɓe e gooto gooto. So ɓooyi haa a heɓi yimɓe hankadi, haa a anndi a heewi semmbe, ko ndeen kaanɗaa naatde e haɓde e aadaaji ɗi kawranaani ma. Kono wonaa finnde ñalawma gooto tan mbiyaa mi janngii, mi faamii, ndeke ko mbaɗɗon ko fof moƴƴaani. Mi anndi ngonɗon koye fenaande, ngaree ngoppen haa laaɓa. Nde tenngaade nde mbaɗtuɗaa kaɓdiiɗo, hay so tawii ende iwa, wonaa hannde, wonataa janngo. Mi anndaa ɓiɓɓe men, kono wonaa enen, wonaa miin, wonaa aan. Kayre hecci en, adii en, ko kayre kadi sakkitoo en. Ceerno wiyi, aan kay ndeke miijo maa ngo e miijo heddiiɓe ɓe ko wooto. Ii, aan to ko jaŋde maa nde naf maa, heddaade e aadi, gomɗinde human binndeeɗe, humiiɓe majjere, ko e ɓole ɗe ngalaa so wonaa ngaandi. Miin mi nattataa haa weede ma. Haa ɓe kaala, haa ɓe njaha, haa ɓe keɓi nder jeere, ɓe ndartindi. Alis yaltini kaalis, woni e soodde comci. O soodi comci makko, soodani Ceerno comci. O soodi comci tuubankooji, pantalon, chemise e costume. O soodani Ceerno comci diiniyankooji, jallabuuje, tuuba ngudeewa e laafa e kaala. O soodani Ceerno paɗe marakis, o soodi paɗe soulier kaɓɓeteeɗe. Ceerno soodi leesel juuldugel, o soodi saralla e kurus. Kanko o soodi grosse cigarette e almetaaji. Ɗum o anniyi waɗde njooɓaari. Ko o soodi ko e ko Ceerno soodi ko wondi ko weñondirde. Ko ɓe funeeɓe ɗiɗo e jaŋdeele ɗiɗi, gannde ɗiɗi ɗe njiidaa. Ko ɓe paali ɗiɗi ɗe njiidaa loowdi. Ɓe ngasni, ɓe paati to werlaa maɓɓe, ɓe njoli, ɓe tiindi galle. Ceerno wii mo, "Aan kam, a haalni yimɓe maa ɓe ko kaalanmaami ko ne?" O wii, "Holɗum?" Ceerno wii mo, "Holɗum?" "Aan Alseyni, artirta hakkille maa o. Miin gorko mawɗo, huunde itta mi to men, adda mi to maa, mi haalan maa hanki tan, mbiyaa yejjiri hannde." Hakkunde maa e Allah, a wallaani mi e yimɓe maa ɓe, mbele laamu ina yaha to men to, waɗa ɓe e naange. Mbele laamu ina yaha, yimɓe maa ɓe, holi ɓeen? Mate Ceerno sikkata ko ɓe o ñalli yiide hannde ina njooɗi e birooji, o sikkata ko ɓeen ina mbaawi ñaawde ñaawoore ɓe wonɓe nokku maɓɓe, ina kaɓɓi aadi. Kadi wondi ni ko yiyaani ko ɓeen mbaɗi. Kanko omo anndi Ceerno yaawataa faamde. O wii, "Ceerno, mbiɗa jogii feere. Ɗal haa njettoɗen galle, mi hollin ma ko woni miijam." Ɓe celi, ɓe naati e leegal maɓɓe. Alaa ko heddii so wonaa ɓe njettoo. O ƴeewa so omo waawi faamnude Ceerno, mbele oon ina coña ganndal mum ngal bannge. Mbele ɓe ɗiɗo haa ɓe njiiloo yimɓe ɓe ɓe ndoni gila ɓe ngalaa hay jaŋde wootere, wonaa kanko, wonaa Ceerno. Omo anndi ɗum ko huunde tiiɗnde, tiiɗnde haa ɓuri haɓɓude ɓoccoonde, tiiɗnde haa ɓuri siftinde mum e koyɗol mum. Ɓe njoli e werlaa he, Nabu ina momta gonɗi e leydi, yiɗɗo haytinde mo. Nde tawnoo o meeɗaa seertude Nabu ko foti no yontere gila ñande ɓe njiidiri feewde hannde. Hay kanko ɓernde makko nde koko boni ɗo jooni, ɗo jooɗi ɗo. Kono o hayrataa, o yahat. Ceerno ina sokli mo, kanko mo sokli Ceerno. Yimɓe maɓɓe nana mbiya ina ɓoccitoo ko mawya. Sukaaɓe ɓe njowi ɓe juuɗe, Nabu rumti, o difti werlaa o. Ɓe njalti galle, ɓe lombi e laawol hakkunde werlaaji. Ceerno tuutti e juuɗe mum, momli yeeso, wii, "Laawol jam." Alseyni, yaaru seesa tan, machine waɗaaka barke. Kala ko annasaara en peewni ina wara. Ceerno suusaa werlaa, o wondi ni ko annda werlaa, o meeɗaa ɗannaade so wonaa sahal e ngol ɗo. Ngol sahal ngol o jolaani. Hanki ɓe ɓooyi e haala, ɓe ɓooyi kono ɓe kawri. Ceerno jaɓi miijo makko ngo. Nde ɓe ngarti wuro nde, Ceerno salligini juuli, kanko o naati, o woni e fooftaade. Nabu tawi mo nder. O wi, "Janngo ko mi jahoowo to amen, miin e Ceerno njaadata. Ceerno, ko badduɗe yimɓe amen ɓe. Jooni mi yaha, mi ƴeewa hawrindinde ɓe. So mi gasnii, mi ƴeewa heɓde ɓe." Nabu wi mo, "Ina moƴƴi, so a yehii, woto haaɓ, woto heppu. Miin mi yiyaani leydi men, kono mi nanii yimɓe ɓe ina keewi aadaaji. Haɓe keewi kinɗe. Hade ma waɗde hay huunde, hade ma haalde hay batte, ƴeew yimɓe ɓe taw. Ƴeewa faamde ɓe, faamde no ɓe ngoniri, no ɓe nguurdi. Goonga ko toon njeyaɗaa, ko toon njibinaɗaa, kono a wayrii toon, a wayrii ɓe no feewi, haa a faayii ɓe. A anndaa so tawii ɓe mbayliima walla alaa. Yimɓe ngonaa beyi, ngonaa nayi, ngonaa baali. So a yiɗii humde yimɓe, ko ma ƴeewa feere, ma ƴeewa kala ko ina wela ɓe. Aɗa jogii kaalis, ɗum ma walle, kono kadi ma dañ ɗo kaalis nafataa. On sahaa mbaɗtaa heen feere ma. Hoto ɓooy toon noon, hoto ɓurtin jonte ɗiɗi. So a ɓurtinii jonte ɗiɗi tan, a yiyat kam. Nde tawnoo mi waawaa wuurde caggal ma ko foti noon, mi waawaa. Ngondu-mi nii ko hulde. Mi woowaani seertude e ma. Miin nguu njillu ina darni hakkillam o haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Goonga ko leydi baam ma njilloytoɗaa. Goonga ko toon woni iwdi ma, toon woni cosaan ma. Kono miin ɓerndam nde ina darii no feewi. Kala nde miijii-mi nguu njillu, njiyan-mi ko huunde ellee won ko weeyata, won ko fad ma toon, ko moƴƴaani, ina sabbii haa ngaraa. Mi anndaa, maa taw ko miijo tan, maa taw ko sikke garduɗe nii tan, kono mi ronkii yo ɗum yaltu e miijoojam. So mi yiyii Ceerno tan, ɓanndam ndu siññat. Ellee o ari ko heɓtude ma, ittude ma e juuɗe amen, nawde ma to min nganndaa, naatnude ma ko boni walla ko bonnata. Mi anndaa, njaafoɗaa, mi haaldaani ɗum mbele renndinde on. Alaa, ko miijo tan ngonɗon ko mi seertude ɗee balɗe. Gila Ceerno naati o galle, mi waawaa suuɗde ma. Aɗa anndi, kala miijam ko ma mi haalan ma. O wi, Nabu, hoto hul, ko hay batte. Mi artat jooni, mi heɓat ko njiɗmi ko, mi arta e ma. Hoto feccu sikku, Nabu. Hay batte, hay huunde, wonaa neɗɗo, wonaa jawdi, hay batte alaa fof ko waawi seerndude en. Nde o gasni haaldude e Nabu, o yalti, o jooɗii sara Ceerno. Ko Ceerno adii haalde, wii mo, mbiɗaa hol feere nde njogiɗaa? Ko ɗoon o fuɗɗii haalde. Omo haala, omo haala, omo haalda seesa mbele Ceerno ina faama. Mo yiɗi faamnude o, welaani faamnude. Ko jiɗɗo laamu tawi ina yawi ɓe jogorɓe lamminde ɗum ɓe. Ko ganndo caliiɗo aadi, ko joom gontuɗo Ceerno, ko laamɗo jiɗɗo fiileede, tawi tenngaade fiilirte noonde nde fawata ko e hoore mum. Faamnude oon ina tiiɗi no feewi. Heddii omo haala, omo wiya, Ceerno, mbiɗo waawi waɗde ko mbiɗaa ko. Mi waɗa laamu soha mawɓe sanndolinɓe ɓe fof, walla ɓe mbaɗee naange, ɓe piyee ɓesnguuji maɓɓe ina ndaara. Kono ɗum wonaa feere moƴƴere, battane fof ko woppeede ɓe, ɓe ngarta, ngonti ɗoon e falnde, ndenndi ɗoon e batu, tawi eɓe ngonti añɓe ma. So a ardiima añɓe ma, ngol gardugol welaani. Njiɗmi ko mbaaren seesa, tawɗa ko mbiɗa hebli, mbiɗa jogori arde toon. Mbiɗa yiɗi naatde suudu sarɗiiji leydi ndi. Ɗum amnotaako so wonaa falnde men nde suɓii kam. Jooni en njahat, so en njettiima, njaɓen hesɗitinde lefol joomngol, tenngaade nde gaale njaɓa, njaɓira sabu am. Mbiɗa sokli yimɓe ɓe. So yimɓe ɓe ngasnii fiilde ma, mi sooro e falnde nde, mi yaada e ma, mi hollita haajam ngu. E nder lebbi seeɗa so waɗaama woote, mi suɓaama, hankadi tampere ma gasii. Oon sahaa kala baɗɗo mo huunde, ngiwrat-mi ɗum ko dow. Joomum fiyee, sohee, hoynee, tawi anndaani holi baɗɗo ɗum ɗuum. Ɗum tiiɗaani, ko laamu njooɗii laamorgo falnde men ngu tan. Ɓeen tan njokkondiranmi. Ɓe ngara, ɓe mbaɗa joomum ko boni, tawi anndaa ɗo ɗum iwri. Liyaakima, liyaakimi heen. Kadi, so mi jooɗiima, maa min ƴeew mbele maa min ñaawa o aadi yo iwu. O aadi e kala nannduɗe mum. Jooni feere men tan ko fuunti yimɓe ɓe. Aadi ina woɗɗi e maɓɓe. Ndeke noon, ndenten fuunten ɓe. So en keɓii ko njiɗɗen ko, aan sooɗo juuɗe ma. Mami ittu kala ko weñi ma e maɓɓe. Leydi men ndi fof mi rokkin ma. Mi mawnin ma haa ɓura ɗo ngonɗaa ɗo. Kono mbiimi ni tan mbaɗeten. Miin mbiɗa sokli toŋteede, aan aɗa yiɗi walleede. Ɗum fof noon ko maa keɓen yimɓe ɓe. Wonaa jaɓde, wonaa gooŋɗinde ko ɓe ngoni ko, wonaa waade no ɓe mbayni. Alaa ko feere, ko fuunti, ko pelol mbele haccinde ɓe, mbele waɗde ɓe e sawdu men. Aduna o woni koye waylaade. Yimɓe ɓe puɗɗiima finde, laamaaɓe mbattii haalde yiɗde mumen. Laamaaɓe mbattii naamndaade geɗal mumen, ɓe mbattii salaade ko ɓe cuusaano aybinde hanki. Jooni ko maa ndenten, maa ndentinen doole men, ndentinen peeje men. Eɗen njogii ko ɓe ngalaa so ganndal. Eɗen ngoni ko ɓe ngonaani so laamɓe. Enen ɓuri ɓe, kono en njejjiran seeɗa ko ɓurɗen ɓe ko, ngam eɗen cokli ɓe. So en ngardiima ɓe ndewaani caggal men, en teelat. En njaɓat ngol laawol, so faandaare men yettiima, en ngonta jaɓ. Heddoto ko yamiroore, yamiroore ummiinde e men, feewde maɓɓe. Ceerno deƴƴi haa juuri, wi'i, "Alaa fof ko njiiruɗaa so wonaa nde feere. Miin mbiɗa yiɗi seertude e ɓee yimɓe, aan aɗa yiɗi naatondirde e maɓɓe. Ngonɗaa noon ka, ka annda, neɗɗo ina feewa feere, tawi ko feere bonde. Ko miin woni toon, ko miin anndi ɓe. So aɗa jaɓa, aɗa yaltina ngo miijo e hoore ma." Ɓee yimɓe ko beyi. So a wondi e beyi, so ɓooyii a wontat mbeewa walla mbatta haɓde e majji. Hoto wi aɗa mooma ɓe, hoto wi aɗa mooma ɓe. A fiyat, a waɗat laamu yaha fiya ɓe. Ndeen feere wootere woni moƴƴere. O wi, "Ceerno, hoto wi aɗa yiɗi seertude e yimɓe ɓe. Ko kamɓe piil ma. So aɗa juulna ko kamɓe ndewata caggal ma. Ɗum noon, ndeke aɗa sokli ɓe. Woni ka yiɗaa kay, ko no ɓe mbayni. A yiɗaa ɓe mbaawa e ma huunde. Min piiliima, min piiltiima, alaa no hakkunde men e maɓɓe. Ko ɗum njiɗɗen haɓde. Alay sago, ko maa mbaɗen no mbiimi ni." O jebbilini Ceerno, kono ko maa o tampi no feewi. Wadde nde ɓe ceerti tan, o leloyi. Nde ɓe ceerti tan, o ɗaani. Jooni ɓe njalti wuro ngo. Ɓe keɓiima laawol ɓoccingol. So Allah jaɓi, e nder waktuuji 8, ɓe memat diiwaan maɓɓe, leydi baaba maɓɓe. O fooɗi paftol werlaa o, o fali e becce makko, o korsi. O fooɗani Ceerno kañum ne paftol mum, o korsi. Ceerno yaltini kurus mum, wi, "Bismillaahi," o woni e wirdude. Kanko o fooɗi kuɗol cigarette, o huɓɓi, o yaɓɓi jamɗe. Werlaa o diiftii ɓe, o suuri hoore, o wi, "Tenngaade." Ceerno ndaari mo, wi, "Hum." O wi, "Hay batte." Miijo nde tenngaade ko ko moɗi mo kanko fof. Omo anndi ganndal tan yonaani, wonaa ngal makko ngal, wonaa ngal Ceerno ngal. Laawol mawnude ɓe, toowde ɓe, laamaade ɓe, kanko e Ceerno, alaa gaagaa nde tenngaade. Nde tenngaade nde Ceerno huli, nde tenngaade nde kanko Alis o yawi, nde tenngaade nde Alasan Alseyni, ɓiyiiko afo makko, tokara Ceerno Alasan funeere makko, cuhlel ngel duuɓi 13 yiɗi, haa wi yo addan ɗum tenngaade so fayi artude njillu. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Ɗum noon, naaten e rogere ɗimmere e jeewre paali so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.